Gelip sinagoga önderçisinin evinä, gördü orada kalabalık, büük seslän aalamak hem sıralamak. Girip orayı, dedi onnara: "Neçin şamata yapêrsınız hem aalêrsınız? Kız ölmedi, ama uyuyêr." Onnar gülmä aldılar onu. Ama o uurattı hepsini dışarı, aldı kızın bobasını, anasını hem onnarı, kim onunnandı, da girdi orayı, neredä kız yatardı. İisus tuttu kızı elindän da dedi ona: "Talifa kumi", annaması: "Kız, deerim sana, kalk." Kız çabuk kalktı. 26-cı bölüm. Hepsini bunnarı annattıktan sora İisus dedi kendi üürenicilerinä: "Bilersiniz, ani iki gündän sora Paskellä yortusu olacek. Ozaman Adam Oolu daavaya verilecek, stavroza gerilmiş olsun." Ozaman toplandılar büük popazlar, bilgiçlär hem halk aksakalları, Kayafa baş popazın aulu içinä. Da annaştılar, ne soy şalvirliklän tutsunnar İisusu da öldürsünnär. Ama dedilär: "Salt olmaz bunu yapmaa yortuda, ki insan debreşmesin." Açan İisus bulunardı Vifaniya küüyündä, lepralı Simonun evindä, ona yaklaştı bir karı ak mermer kap içindä pek paalı kokuluklan. Da İisus sofrada bulunurkan, kokuluu döktü İisusun başına. Üürenicilär, açan gördülär bunu, üfkelenip dedilär: "Ne lääzımdı yapılsın bu ziyannık? Bu kokuluu vardı nasıl satmaa çok paraya, da bunu fukaaralara vermää." İisus bilerdi, ne lafedärdilär, da dedi onnara: "Neçin gücendirersiniz karıyı? O bir yakışıklı iş yaptı benim için. Fukaaralar herzaman sizinnän, ama bän herzaman olmayacam. Döküp bu kokuluu güüdemin üstünä, hazırladı beni gömülmäk için. Dooru söleerim sizä, ani bütün dünnedä, neredä İi Haber nasaat olacek, bu karının yaptıı sölenecek, da ona anılmak olacek." Ozaman 12 üürenicidän birisi İuda İskariot gitti büük popazlara da dedi: "Ne vereceniz bana, eer verirseydim İisusu sizin elinizä?" Onnar adadılar vermää ona 30 gümüş. Bundan sora İuda arardı uygun vakıt, ki versin İisusu onnarın ellerinä. Hamursuz yortunun ilk günündä üürenicilär geldilär İisusa da dedilär ona: "Neredä isteersin, hazırlayalım sana Paskellä imeeni?" O dedi: "Gidin kasaba içinä, te o filan adama da deyin ona: Üüredici deer: Benim vakıdım yaklaştı, sendä yortulayacam Paskelleyi üürenicilerimnän." Üürenicilär yaptılar ölä, nicä İisus sımarladı, da hazırladılar Paskelleyi. Avşamnän İisus 12 üürenicisinnän erleşti sofraya. Onnar iyärkän, İisus dedi: "Dooru söleerim sizä, ani sizdän birisi Beni satacek." Onnar pek kahırlandılar da başladılar biri-biri ardı sora Ona sormaa: "Acaba diilim mi bän, Saabi?" İisus cuvap etti: "Kim uzattı elini Benimnän çini içinä, o Beni satacek. Hakına ani Adam Oolu gider, nicä Onun için yazılı. Ama vay o adama, kimdän Adam Oolu satılêr. Ona taa ii olaceydı hiç duumasın." İuda, ani sattı Onu, dedi: "Üüredici, acaba diilim mi bän?" "Ölä, nicä söledin," cuvap etti İisus. Açan onnar iyärdilär, İisus aldı bir ekmek, iisözledi, kırdı da verdi üürenicilerinä, deyip: "Alın da iyin, bu Benim güüdäm." Sora aldı bir çölmek, şükür etti Allaha, verdi onnara, deyip: "İçin hepsiniz ondan. Zerä bu Benim kanım, eni baalantının kanı, ani döküler çoyu için, ki günahları baaşlansın. Söleerim sizä, ani büündän öteyä içmeyecäm bu çotuk meyvasından o günä kadar, açan içecäm taazesini sizinnän Bobamın padişahlıında." Bir psalma çaldıktan sora onnar gittilär Zeytin bayırına. İisus dedi onnara: "Hepsiniz bu gecä Benim beterimä sürçeceniz. Zerä var yazılı: Uracam güdücüyü, da koyunnar daalacek. Ama dirildiktän sora sizdän öncä Galileyaya gidecäm." Petri cuvap etti Ona: "Hepsi sürçärseydi Senin beterinä, bän bir sıra bilä sürçmeyecäm." İisus ona dedi: "Dooru söleerim sana, ani bu gecä horoz ötüncä, sän üç sıra atılacan Bendän." Petri dedi: "Eer lääzım olarsaydı öleyim dä Seninnän, hep okadar atılmarım Sendän." Kalan üürenicilär dä hep ölä lafettilär. Sora İisus onnarlan gitti bir erä, adı Gefsimani, da dedi üürenicilerinä: "Oturun burada, bän gidecäm orayı, dua edeyim deyni." Aldı Petriyi hem Zevedeyin iki oolunu, da başladı kahırlanmaa hem zeetlenmää. İisus dedi onnara: Canım kahırlı ölümädän. Kalın burada benimnän, da kuşku olun. Sora gitti biraz taa ileri, düştü üzükoynu erä da başladı dua etmää: Bobam, eer varsaydı nicä, ko aşsın bu acı çölmäk bendän. Hep o kadar olsun diil ölä, nicä bän isteerim, ama nicä sän. Sora geldi üürenicilerinä, buldu onnarı uyuyarkan, da dedi Petriyä: Ne, bir saat barlim kuşku duramadınız benimnän? Kuşku olun hem dua edin, ki denemeyä düşmeyäsiniz. Duh haves, ama ten kuvetsiz. Gitti enidän ikinci sıra dua etmää da dedi: Bobam, eer yoksaydı nicä aşsın bu çölmäk bendän, ki içmeyim onu, ko olsun senin istediin. Sora İisus enidän döndü geeri üürenicilerinä, da buldu onnarı uyuyarkan, zerä uykudan aarlaşmıştı gözleri. Enidän brakıp onnarı, uzaklaştı da dua etti üçüncü sıra, deyip hep o lafları. Sora geldi üürenicilerinä da dedi onnara: Siz hep taa uyuyêrsınız hem dinnenersiniz mi? Te geldi saat, açan Adam Oolu veriler günahkerlerin elinä. Kalkın, gidelim. Te benim satıcım yaklaştı. İisus taa lafedärkän, geldi İuda, 12-dän birisi, hem onunnan barabar çok insan kılıçlarlan hem moçugalarlan, yollanılmış büük popazlardan hem halk aksakallarından. Satıcı verdiydi onnara bu türlü nışan: Kimi öpecäm, odur İisus. Onu tutun. Birdän yaklaştı İisusa da dedi: Seläm, Üüredici. Sora öptü onu. İisus dedi ona: Dostum, ne geldin yapmaa, yap. Ozaman insannar yaklaştılar İisusa da uzadıp ellerini tuttular onu. Birisi, ani İisuslan barabardı, uzattı elini da çıkardı kılıcını, urdu baş popazın kuluna da kesti onun kulaanı. Ozaman İisus dedi: Koy kılıcını erinä. Zerä herkezi, kim kılıç çıkarêr, kılıçtan öldürüler. Osa sanêrsın, yok nasıl yalvarayım Bobama, ki yollasın bana yardıma angilleri, 12 legiondan zeedä mi? Ama ozaman ne soy tamannanacek ayoz yazılar, angıları deer, ani hepsi bölä lääzım olsun? Ozaman İisus dedi insana: Siz çıktınız beni tutmaa nicä bir haydudu, kılıçlarlan hem moçugalarlan. Her gün otururdum ayoz binada, üürederäk insanı, da tutmadınız beni. Ama hepsi bunnar oldu, ki tamannansın prorokların yazıları. Bundan sora hepsi üürenicilär braktılar onu da kaçtılar. İisusu tutannar götürdülär onu baş popaza Kayafaya, kimin evindä toplanmıştı bilgiçlär hem aksakallar. Petri gidärdi onun ardına uzaktan-uzaa, baş popazın auluna kadar. Sora girdi aul içinä, oturdu bekçilärlän barabar, ki görsün, neylän bu iş bitecek. Büük popazlar, aksakallar hem bütün Sinedrion İisusa karşı aarardılar yalancı şaatlık, ki öldürsünnär onu, ama bulamadılar, makar ki çok yalancı şaat çıktı ortaya. Sonda geldi taa iki şaat. Onnar dedilär: O dedi: Bän var nicä yıkayım Allahın ayoz binasını, da 3 günä kadar enidän yıvacam onu. Baş popaz kalktı ayakça da sordu: Hiç cuvap etmeyecän mi? Ne söleerlär şaatlar sana karşı? İisus susardı. Baş popaz dedi ona: Emin ettirerim sana diri Allahlan. Sölä bizä, sänsin mi Hristos, Allahın Oolu? Ölä, nicä söledin, cuvap etti İisus. Bundan taa zeedä söleerim sizä: büündän ötää göreceniz Adam Oolunu oturarkan Kudretlinin saa tarafında hem gelärkän gök bulutları üstündä. Ozaman baş popaz yırttı rubalarını da baardı: Kötüledi Allahı! Ne lääzım bizä başka şaat? Demin kendiniz işittiniz, nicä kötüledi Allahı. Ne deyeceniz? Onnar cuvap ettilär: Kabaatlı, cezalansın ölümnän. Ozaman tükürdülär üzünä, düüdülär şamarlan da deyärdilär: Prorokluk et bizä, Hristos! Kim urdu Sana?" Petri durardı dışarda, aul içindä. Bir izmetçiyka yaklaştı ona da dedi: "Sän dä galileyalı İisuslan bulunardın." Petri atıldı hepsinin önündä da dedi: "Hiç annamêêrım, ne söleersin." Açan çıktı tokatlar yanına, bir başka izmetçiyka gördü onu da dedi onnara, kim oradaydı: "Bu adam da nazaretli İisuslandı." Petri enidän atıldı da emin etti: "Hiç tanımêêrım bu adamı." Birazdana orada durannar yaklaştılar Petriyä da dedilär: "Aslı sän dä onnardansın, zerä senin lafın tanıdêr seni." Petri başladı betvaylan emin etmää: "Hiç tanımêêrım bu adamı." Taman o vakıt horoz öttü. Petrinin aklına geldi, ne sölediydi İisus: "Horoz ötüncä sän üç sıra Bendän atılacan." Petri çıktı dışarı da acı aaladı. Matfey, 27-nci bölüm. Açan sabaa oldu, büük popazlar hem halk aksakalları annaştılar İisusu öldürsünnär. Baalayıp Onu götürdülär da verdilär kullanıcı Pontiy Pilata. Açan İuda, ani sattı İisusu, annadı, ani İisusu daavaya verdilär, pişman oldu. Getirdi geeri 30 gümüşü da verdi büük popazlara hem aksakallara. O dedi: "Günaha girdim, zerä kabaatsız adam kanı sattım." "Bizä ne? Sän kendin bak," cuvap etti onnar. İuda attı gümüşleri Ayozbina içinä, sora gitti da asıldı. Büük popazlar topladılar gümüşleri da dedilär: "Düşmäz koymaa bu parayı Ayozbinanın haznasına, zerä bu kan parası." Annaştılar bu paraylan çölmekçinin tarlasını satın alsınnar, mezar eri olsun yabancıları gömmää deyni. Onuştan büünkü günä kadar bu tarlanın adı Kan tarlası. O zaman tamannandı, ne haberlediydi prorok İeremiya, angısı deer: "Aldılar 30 gümüşü, paa kuruşunu, ani İzrail oolları kurdu Onun için, da verdilär çölmekçinin tarlası için, nicä bana Saabi söledi." İisus çıktı kullanıcının önünä, angısı sordu Ona: "Sänsin mi iudeylerin padişahı?" "Ölä, nicä söleersin," cuvap etti İisus. Ama büük popazların hem aksakalların amazlarına hiç cuvap etmedi. O zaman Pilat dedi Ona: "Ne, işitmeersin mi, ne kadar çok kabaatlandırêrlar Seni?" İisus ona hiç bir dä laf cuvap etmedi. Kullanıcı buna pek şaştı. Her Paskellä yortusunda kullanıcı adetinä görä kolverärdi kapancılardan birisini, kimi insan istärdi. O vakıt kapalıydı bir anılmış adam, adı Varavva. Açan hepsi topluydular, Pilat sordu onnara: "Kimi isteersiniz kolvereyim? Varavvayı mı, osa İisusu mu, angısına dener Hristos?" Zerä bilärdi, ani hasetlik beterinä verdilär İisusu onun elinä. Açan Pilat taa oturardı daava skemnesindä, onun karısı yolladı ona sölesinnär: "Bak, yapmayasın bişey bu dooru adama. Bu gecä çok zeet çektim, açan Onu düşümdä gördüm." Büük popazlar hem aksakallar kızıştırdılar insanı, istesinnär Varavvayı, ama İisusu öldürsünnär. Kullanıcı sordu onnara: "Angısını onnarın ikisindän kolvereyim?" "Varavvayı!" baardılar onnar. Pilat dedi onnara: "Ne yapayım İisuslan, angısına dener Hristos?" "Gerilmiş olsun stavroza!" baardılar onnar. Kullanıcı dedi: "E ne kötülük yaptı?" Ama onnar çekettilär taa pek baarmaa: "Gerilmiş olsun stavroza!" Açan Pilat gördü, ani bişey yapamêêr, buna karşı kalabalık debreşer, aldı su, yıkadı ellerini insanın önündä da dedi: "Bän diilim kabaatlı bu dooru adamın kanı için. Bakın kendiniz." Hepsi insan cuvap etti: "Onun kanı düşsün bizim üstümüzä hem bizim uşaklarımızın üstünä." O zaman Pilat kolverdi Varavvayı, ama İisusu kamçılayıp verdi, ki gersinnär stavroza. Sora kullanıcının askerleri götürdülär İisusu pretoriuma. Onun dolayına toplandılar hepsi askerlär. Soyundurdular Onun rubalarını da giydirdilär kırmızı üst ruba. Ördülär tikenni çalıdan bir feneţ da koydular Onun başına. Sora verdilär bir sopa saa elinä. Diz çökürdülär önündä da gülmää alıp deyärdilär: "Seläm Sana, iudeylerin padişahı!" Tükürürdülär Onun üstünä, sora alıp sopayı kafasına ururdular. Gülmää aldıktan sora soyundurdular kırmızı üst rubayı. Giydirdilär kendi rubalarını da götürdülär Onu stavroza germää. Kasabadan çıkarkan, karşı geldilär kirineli bir adamnan, adı Simon. Onu zorladılar götürsün İisusun stavrozunu. Açan etiştilär o erä, ani adı Golgofa, annaması Baş kemii eri, verdilär içsin şarap, karışık acı bişeylän, ama İisus dadıp, istämedi içsin. Gerdiktän sora attılar çetelä da pay ettilär Onun rubalarını. Sora oturdular da yanında bekçilik edärdilär. Başı üstündä taktılar kabaatını yazılı: «İisus, iudeylerin padişahı». Onunnan barabar stavroza gerdilär iki haydut, birisini saa, öbürünü dä sol tarafına. Oradan geçennär kötülärdilär Onu da başlarını sallayarak deyärdilär: «Sän, ani yıkêrsın Ayoz binayı da üç gündä enidän yapêrsın, eer sän Allahın Oolusaydın, kurtar kendini da in erä stavrozdan». Hep ölä büük popazlar, bilgiçlär hem aksakallar fariseylerlän barabar gülmää alardılar Onu da deyärdilär: «O başkalarını kurtardı, ama kendini kurtaramêêr. Eer O İzrailin padişahıysa, insin erä stavrozdan, da biz inanacez Ona. Umutlanardı Allaha. Ko şindi kurtarsın Onu Allah, eer Onu sevärsä. Zerä O kendi deyärdi: „Bän Allahın Ooluyum“». Haydutlar, ani geriliydilär Onunnan, hep ölä kötülärdilär Onu. Altıncı saattan dokuzuncu saada kadar oldu karannık bütün memlekettä. Dokuzuncu saadın dolayında İisus baardı büük seslän: «Eli, Eli, lema şevaktani?» Annaması: «Allahım, Allahım, neçin beni braktın?» Orada durannardan kimisi, işidip bu lafları, dedilär: «O çaarêr İliyayı». Birisi kaçtı, çabuk aldı bir sünker, bandırdı onu iişi şarap içinä da takıp bir sopaya verdi içsin. Ama kalanı deyärdilär: «Durun bakalım, gelecek mi İliya, kurtarsın Onu?» İisus enidän baardı büük seslän da verdi duhunu. Birdän Ayoz binanın içindä perdä yırtıldı iki parçaya yukarıdan aşaa kadar. Er tepredi, taşlar çatladılar, mezarlar açıldılar. Çok ayozların güüdeleri, ani öldüydülär, dirildilär. Da mezarlar içindän çıkıp, Onun dirilmesindän sora girdilär Ayoz kasabaya, da çoyuna gösterildilär. Asker üzbaşı hem askerlär, ani bekçilik edärdilär İisusun yanında, açan gördülär er tepremesini hem hepsini, ne oldu, pek korktular da dedilär: «Hakına, O Allahın Ooluydu». Orada vardı çok karı, angıları uzaktan siiredärdilär, hem angıları Galileyadan gittiydilär İisusun ardına, izmet ederäk Ona. Onnarın arasında Mariya Magdalina hem Mariya, İakovun hem İosifin anası, hem Zevedeyin oolların anaları. Avşamnen geldi bir zengin adam, adı İosif, Arimafeya kasabasından, hep İisusun üürenicilerindän. Gitti Pilata da istedi İisusun güüdesini. Pilat izin etti, versinnär ona. İosif aldı güüdeyi da sardı biyaz keten çarşaflan. Erleştirdi onu kendi mezarı içinä, angısını oymuştu kanarada. Sora devirdi bir büük taş mezarın kapusuna da gitti. Oradaydı Mariya Magdalina hem öbür Mariya. Onnar otururdular mezara karşı. Ertesi günü, cuma günündän sora, büük popazlar hem fariseylär toplandılar Pilatın önünä da dedilär: «Çorbacı, biz aklımıza getirdik, ani o aldadıcı taa yaşarkan dedi: „Üçüncü günü dirilecäm“. Onuştan sımarla, beklenilsin mezar üçüncü günä kadar, ki bir türlü gelmesinnär Onun üürenicileri gecä da çalmasınnar güüdesini. Sora demesinnär insana, ani dirildi ölüdän. Bu son yalan olacek taa kötü ilkinkisindän». Pilat dedi: «Var bir bölük bekçiniz, gidin da koruyun mezarı nicä bilersiniz». Onnar gittilär da korudular mezarı bekçilärlän, mühürleyip taşı. İi haber Marktan, 1. bölüm. İisus Hristozun, Allahın Oolunun ii haberi başlantısı. Nicä yazılı prorok İsayanın kiyadında: «Te, bän yollêêrım habercimi senin önün sora, angısı hazırlayacek yol sana». Baaranın sesi çol erdä işidiler: «Saabiyä yolu hazırlayın, yolcaazları uzladın». İoan geldi, çol erdä vaatiz ederäk hem nasaat ederäk, ani insan lääzım dönsün günahlarından Allaha hem vaatiz olsun, ki baaşlamak edinsinnär. Bütün İudeya erlerindän, İerusalim kasabasından gelärdilär da hepsi vaatiz olardılar ondan İordan deresindä, kendi günahlarını açıklayarak. İoan giyimniydi devä yapaasından rubaylan, kuşanıktı deridän kayışlan, iyärdi çekirgä hem kır arı balı. İoan nasaat edärdi: «Benim ardıma geler O, kim taa kaavi bendän. Bän diilim yakışıklı iilip çözmää onun ayak kaplarının tasmalarını. Bän sizi suylan vaatiz ettim, ama O sizi Ayoz Duhlan vaatiz edecek». O vakıt Galileyadan, Nazaret kasabasından geldi İisus, da İoan vaatiz etti onu İordan deresindä. Su içindän çıkarak, o hemen gördü, nicä gök açıldı, da Ayoz Duh bir guguş gibi onun üstünä kondu. Göklerdän bir ses işidildi: «Sänsin benim sevgili Oolum, sendä benim isleeliim». Bundan sora Duh İisusu çol erä çabuk götürdü. Çolda o 40 gün bulundu, neredä şeytandan denenmiş oldu. Canavarlar arasında bulunurdu, da angillär ona izmet edärdilär. Açan İoanı kapadılar, İisus geldi Galileyaya, nasaat ederäk ii haberi Allahın Padişahlıı için. Da deyärdi: «Vakıt tamannandı, Allahın Padişahlıı yaklaştı. Günahlarınızdan Allaha dönün hem ii haberi inanın». Geçip Galileya gölün boyundan, İisus gördü Simonu hem Andreyi, onun kardaşını. Onnar su içinä süzmeleri atardılar, zerä balıkçıydılar. İisus onnara dedi: «Gelin benim ardıma, sizi insan tutan yapacam». Onnar çabuk süzmelerini braktılar da onun ardına yollandılar. Gidip biraz ileri, İisus gördü Zevedeyin oolunu Yakovu hem kardaşını İoanı, angıları kayık içindä süzmelerini tertiplärdilär. İisus hemen çaardı onnarı. Onnar bobalarını Zevedeyi kayıkta işçilärlän braktılar, da kendileri İisusun ardına gittilär. Kapernaum kasabasına geldilär. Tezdä, cumartesi günü İisus sinagoga içinä girdi, üüretmää insanı başladı. Onun üüretmesinä şaşardılar, zerä üüredärdi onnarı nicä bir adam, angısında var zaabitlik, diil nicä bilgiçlär. Taman o vakıt onnarın sinagogasının içindä bulunardı bir adam, angısı fena duhlan tutulmuş. O başladı baarmaa: «Ne isteersin bizdän, Nazaretli İisus? Geldin bizi kaybetmää mi? Bilerim, kimsin sän. Sän Allahın Ayozuysun». Ama İisus takazaladı onu da dedi: «Sus da çık bu adamdan!» Ozaman fena duh adamı sarsaladı da sora bir keskin seslän baarıp ondan çıktı. Hepsi şaş kaldılar da biri-birinä sorardılar: «Nedir bu? Nesoy eni üüretmäktir bu? O artık fena duhlara zaabitliklän sımarlêêr, da onnar onu sesleer». Galileyanın bütün dolayında İisus için her eri haber çabuk daaldı. İisus Yakovlan hem İoannan sinagogadan çıktı, Simonun hem Andreyin evinä gitti. Simonun kaynanası patta sıtmadan hasta yatardı. Bunun için İisusa çabuk haber verildi. İisus yaklaşıp tuttu onu elindän da yardım etti kalksın. Sıtma onu braktı da karı izmet etmää onnara başladı. Avşamnen gün kavuşmasında hepsi hastaları hem fena duhtan tutulmuşları İisusa getirärdilär. Kapu önündä insan bütün kasabadan toplandı. Her türlü hastalıklardan o çok insan alıştırardı. Çıkarardı çok fena duhları da brakmardı sölesinnär, zerä onnar bilärdilär, ani o Hristos. Ertesi günü çin sabaaleyin İisus kalktı da çıkıp evdän bir sapa erä gitti, neredä dua edärdi. Simon hem kim onunnandı, gittilär İisusu aaramaa. Açan buldular, dedilär ona: «Hepsi seni aarêêr». O cuvap etti onnara: «Gidelim dolay küülerä hem kasabalara, ki orada da nasaat edeyim. Zerä bunun için çıkıp geldim." Gitti, nasaat etsin bütün Galileyanın sinagogalarında, da fena duhları çıkarsın. İisusa geldi bir lepralı adam, diz çöktü onun önündä da yalvardı: "Eer istärseydin, var nasıl beni paklayasın." İisusun canı acıdı, da, uzadıp elini, diidi ona da dedi: "İsteerim, paklan." Birdän lepra onu braktı, da bu adam paklandı. İisus tez yollandırdı onu da sıkıdan sımarladı: "Bak, sölämeyäsin kimseyä, ama git da gösteril popaza. Kendi paklanman için getir, ne Moisey sıraladı, ki şaatlık olsun insana." Bu adamsa çıkıp oradan başladı sölemää hem haber vermää bunun için her erdä. Ölä, ani sora İisus hiçbir kasabaya açıkta girämärdi. O dışanda, sapa erlerdä durardı, da insan her taraftan ona gelärdi. Mark, ikinci bölüm. Birkaç gündän sora İisus enidän geldi Kapernaum kasabasına. İşidildi, ani o evdä. Ölä çok insan toplandı, ani kapunun dışanda artık durmaa er yoktu. İisus annadardı onnara Allahın sözünü. Ona birkaç adam geldi, getireräk bir kötürüm hasta, angısını dört kişi taşıyardı. Çünkü yaklaşamardılar ona kalabalık beterinä, açtılar evin örtüsünü, neredä bulunurdu İisus, da indirdilär hastayı döşek üstündä. İisus, görüp onnarın inanını, dedi kötürüm adama: "Oolum, günahların baaşlandı." Bilgiçlerdän kimisi, angıları oturardılar orada, kendi-kendilerinä düşünärdilär: "Neçin bu adam Allahı bölä kötüleer? Kim Allahtan kaarä var nasıl günahları baaşlasın?" İisus birdän içindän duydu, ani onnar bölä düşünerlär. Onuştan dedi onnara: "Neçin ölä düşünersiniz üreklerinizdä? Ne taa kolay, kötürüm adama demää: 'Günahların baaşlandı' mı, osa demää: 'Kalk, al döşeeni da gez' mi? Ama ki biläsiniz, ani Adam Oolunun var kuvedi er üstündä günahları baaşlasın." Dönüp kötürüm adama dedi: "Sana sımarlêêrım, kalk, al döşeeni da git evä." Çabuk bu kötürüm adam hepsinin önündä kalktı. Aldı döşeeni da çıktı dışarı. Hepsi şaşardılar, Allahı metinneyeräk deerdilär: "Bölä iş hiçbir sıra bilä görmedik." İisus enidän çıkıp gitti göl boyuna. Hepsi insan Onun yanına toplandı. Da O onnarı üüredärdi. Oradan geçärkän, gördü Leviyi, Alfeyin oolunu, ani otururdu erdä, neredä harç toplanardı, da dedi ona: «Gel benim ardıma». Leviy kalktı da gitti Onun ardına. Açan İisus Leviyin evindä konaklanardı, çok harççılar hem günahkerlär Onunnan hem üürencilerinnän barabar sofrada bulunardılar. Bölä çok kişi vardı, ani Onun ardına gidärdilär. Kimi bilgiçlär fariseylerdän gördülär, ani harççılarlan hem günahkerlärlän bilä iyer. Onuniçin dedilär Onun üürencilerinä: «Neçin O iyer hem içer harççılarlan hem günahkerlärlän barabar?» İisus, işidip bunu, cuvap etti onnara: «Doftor lääzım diil saa olannara, ama hastalara. Bän gelmedim çaarayım dooruları, ama günahkerleri Allaha dönsünnär». İoanın üürencileri hem fariseylär oruç tutardılar. Birkaç kişi geldilär İisusa da sordular: «Neçin İoanın hem fariseylerin üürencileri oruç tutêrlar, ama Senin üürencilerin tutmêêrlar?» Da dedi onnara İisus: «Var mı nasıl güvenin dostları oruç tutsunnar, açan güvä yannarında? Nekadar vakıt yannarında güvä, onnar oruç tutmazlar. Gelecek vakıt, açan güvä alınacek onnardan, ozaman o gün onnar oruç tutacek. Kimsey eski rubaya eni yama yamamêêr, zerä eni yama taa pek eski rubayı yırtêr. Sonda yırtık taa büük olêr. Kimsey eni şarabı eski tulumnar içinä doldurmaz, zerä eni şarap patladêr tulumnarı. Şarap döküler, tulumnar da ziyan olêr. Eni şarabı lääzım doldurmaa eni tulumnar içinä». Oldu ölä, ani bir cumertesi günü İisus ekinnär içindän geçärdi. Gidärkän yolda Onun üürencileri başak koparmaa başladılar. Fariseylär dedilär İisusa: «Ya bak, neçin onnar yapêrlar, ne düşmeer cumertesi günü?» İisus dedi onnara: «Okumadınız mı, ne yaptı David hem kafadarları, açan acıktılar? Nicä Aviafarın baş popazın vakıdında o girdi Allahın evinä da idi ekmeklerdän, ani Allahın önünä koyulardı, angılarını popazlardan kaarä kimsey düşmärdi isin. Sora verdi kafadarlarına da». İisus dedi onnara: «Cumertesi adam için kuruldu, ama diil adam cumertesi için. Ölä ki Adam Oolu artık cumertesinin dä saabisi». Mark, 3-üncü bölüm. İisus enidän girdi sinagoga içinä. Orada vardı bir adam kuru ellän. Fariseylär gözledärdilär İisusun ardına, görsünnär deyni, alıştıracek mı bu adamı cumertesi günü, ki sora kabaatlandırsınnar Onu. İisus dedi kuru ellän adama: «Kalk da çık karşıya». Sora sordu onnara: «Ne düşer cumertesi günü yapmaa? İilik mi osa kötülük mü? Yaşamayı kurtarmaa mı osa öldürmää mi?» Onnar susardılar. Üfkeli baktı dolayında olannara, güceneräk onnarın üreklerin uyvaşıklıı beterinä, sora dedi o adama: «Uzat elini». O uzattı da eli alıştı, enidän saa oldu, nicä öbür eli. Fariseylär çıktılar dışarı da çabuk İrodun adamnarınnan annaştılar, ne soy öldüräbilsinnär İisusu. İisus üürencilerinnän barabar yollandı göl boyuna. Onun ardına gitti çok insan Galileyadan, İudeyadan, İerusalimdän, İdumeyadan hem İordanın öbür tarafından. İnsannar Tir hem Sidon kasabaların tarafından, işidip, ne O yapêr, sürü-sürü gelärdilär Ona. İisus sımarladı üürencilerinä, hazırlasınnar Ona bir kayık, ki insan sıkıştırmasın Onu. Çünkü çok insan alıştırdıydı, onuştan hastalar itirişärdilär, baarlim diisinnär Ona. Fena duhlar, açan görärdilär Onu, düşärdilär erä Onun önündä da baarardılar: «Sän Allahın Ooluysun!» Ama O sert sımarladı onnara, açıklamasınnar Onu başkalarına. Sora İisus pindi bayır üstünä da çaardı, kimi istedi. Onnar toplandılar Ona. Onnarın içindän ayırdı 12-sini, angılarına apostol dedi, ki olsunnar Onunnan, da yollasın onnarı nasaat etmää, hem kuvetleri olsun alıştırmaa hastaları hem koolamaa fena duhları. Bunnar, kimi İisus ayırdı, 12 kişi: Simon, angısının adını koydu Petri, İakov hem İoan, Zevedeyin oolları, angıların aatlarını koydu Voanerges, annaması gök gürültü oolları, Andrey, Filip, Varfolomey, Matfey, Foma, İakov, Alfeyin oolu, Fadey, Simon Kananit hem İuda İskariot, angısı İisusu sattı. İisus bundan sora evä gitti. Enidän toplandı insan ölä çokluk, ani İisuslan üürencilerin yoktu kolayı ekmek isinnär. Hısımnarı işittilär bunu da geldilär alsınnar Onu, zerä onnar deyärdilär, ani O akıldan çıktı. Bilgiçlär, ani geldilär İerusalimdän, deyärdilär, ani O Veelzevuldan tutulu, hem ani fena duhları çıkarêr fena duhların öndercisinin kuvedinnän. İisus topladı onnarı da lafetti örneklärlän: Ne soy şeytan var nasıl şeytanı çıkarsın? Herbir padişahlık, neredä bölünmäk olêr, yok nasıl ayakça dursun. Herbir ev, neredä bölünmäk olêr, yok nasıl ayakça dursun. Hep ölä şeytan da, kendi-kendinä karşı gidärsä hem bölünmäk yaparsa, duramaz ayakça, ama bitkisi gelir. Kimsey yok nasıl girsin kaavi olanın evinä, ki çalsın onun varlıını, eer ilkin baalamarsaydı onu. Salt ondan sora var nasıl soysun onun evini. Dooru söleerim sizä, her günah, ani insan yapêr, hem her kötü laf, ani söleer, baaşlanêr. Ama kim kötüleer Ayoz Duhu, hiçbir sıra bilä baaşlanamayacek. O kabaatlı bir günahlan, ani divecinä kalacek. Bunu söledi, zerä onnar deyärdilär: Onda var fena duh. O vakıt geldilär İisusun anası hem kardaşları da. Durup dışarda, yolladılar çaarsınnar Onu. Çokluk oturardı Onun dolayında, açan Ona söledilär: Bak, senin anan hem kardaşların dışarda, seni aarêêrlar. Kim benim anam hem kim benim kardaşlarım? Cuvap etti O, sora baktı Onun dolayında oturannara da dedi: Tä benim anam hem kardaşlarım. Kim tamannêêr Allahın istediini, onnar bana kardaş, kızkardaş hem ana. Mark, 4. bölüm. İisus enidän başladı üüretmää insanı göl boyunda. Yanına toplandıydı ölä çok insan, ani İisus binip oturdu bir kayık içinä su boyunda. Ama hepsi insannar kaldılar kenarda. İisus başladı onnarı üüretmää örneklärlän, çok işlär için. Üürederäk onnarı, İisus söledi bu örnää: Sesleyin. Tä ekici çıktı toum ekmää. Açan ekärdi, razgeldi, ani toumnardan birazı düştü yol boyuna. Kuşlar kondular da idilär onnarı. Başka toumnar taşlık erä düştülär, neredä az toprak vardı. Toumnar tez filizlendi, zerä toprak diildi derin. Ama açan güneş çıktı, onnar sörpeştilär da kurudular, zerä kökleri suvadaydı. Taa başka toumnar çalılar içinä düştülär. Çalılar büüdülär da buulttular filizleri. Onnar verämedilär bereket. Ama kalan toumnar ii topraa düştülär. Büüdülär, başak verdilär da bereket getirdilär. Birisi 30, öbürü 60, taa öbürü 100 katına. Sora dedi onnara: Kimin var kulaa işitmää deyni, koy işitsin. Açan İisus insandan ayırıktı, 12 üürencisi hem kalan izleyicileri sordular Ona bu örnek için. O cuvap etti onnara: Sizä verildi annayasınız Allahın Padişahlıının saklılıını, ama kalan insana hepsi sölener örneklärlän. Ölä ki, onnar gözlerinnän bakêrlar, ama görmeerlär, kulaklarınnan işiderlär, ama annamêêrlar, ki bir türlü dönmesinnär Allaha da baaşlansın günahları. Sora sordu onnara: Annamêêrsınız bu örnää mi? O zaman nesoy annayıcınız kalan örnekleri? Ekici eker Allahın sözünü. Kimi insannar benzer toumnara, ani düşer yol boyuna, neredä o söz ekiler. Onnar sözü işittiynän, tez geler şeytan da çalêr sözü, ani ekiliydi üreklerindä. Toumnar ekilmiş taşlık erä onnardır, angıları sözü işidip, çabuk kablederlär sevinmäklän, ama yok kökleri hem az vakıt tutunêrlar. Açan geler zorluk ekek